Ainapeta nu ikamanara keda aitegearo naka da aikoranikin emedaun naka loka eprogram loka PDM isirigin, kes da ageunos kotom nodistrict loko Kaberamaido. Eyaŋakinit apak na elal ituŋa lu ipu idarete akiro nuka isirigin luka PDM. Joseph Agaja lo eyait akiro nuka aruconikin ainapeta nuka da PDM ko Kaberamaido, ŋes abu kolim da ebe ituŋa 1,200 kes da ejaas isirigin kwana kotom noriago kec. Konye awasia ke eraun ituŋa lu edolete 2,900 ebeit adumun isirigin. The monies are already in their own accounts. They are ready to go and withdraw the money. So, but so far we have 1,200 beneficiaries ready to be paid. We have already printed their vouchers. But in total, we are going to have 2,900 beneficiaries, which will take all the 2.9 billion that we have already received in our accounts. Apolo Kinton ajakanut loko Kaberamaido, John Stephen Kasada, ŋes abala da ebe lu emedautu kwana kes da eperit alosit alemun isirigin kotom nada aiŋadisia kosot ageun aitosom kojokan. Received the message already. They have the money in the account, but let them not even hurry to remove that money from accounts unless when they have developed a business plan and how they are going to use that money. Those who have not received the money yet, we are still in the process of making sure everybody who is supposed to receive the money can receive the money. But we are going through the vetting to eliminate those other fake people so that we have genuine people receiving the money. Arai ituŋa luko kwap lu egitigita lu da apotu kojaunos kanuka da aitegeara ainapeta, kanu olimut da ebe eyalamas kesi ido ebeit kes anyun ebe itosomaete kes isirigin kojokan. Sente no, ango ka audo, udo amito ba wil dyang twon. Ako pito, eko dongo. Tuni kare me dwoko sente, udo ango atiyo i dyang. Dyang diro ka dwoko sente da acate. Dira meda meda dwoko sente. Sente ni ka ango audo, karo wil kede diegi da ako pito. Diegi abeco da ako pito. Ka idongo, kara sikir twala diegi amon ka inywal, diegi go da ako cato. Idwegi ka ko dong. Ango sente ni tek owok, udo amito ba wil dyang moro acel kede wiye ka odong ako wilo kede bel me igwedi acan. Ango lem awilo produce. Aparo bala en atwero tinga. Yada ko bedo dyere dyere kara moro ka. Jamal neno ayaro wilo produce da gonyo kede turo kede pur. Damiyo japa da iruonge be udo makuru teko me timo business me konyo paco, paka tuni kare ma odwoko keni. Eminista lo eyait akiro nuko Teso, Clement Kenneth Oŋalo Obote, ŋes abu kolim da ebe etegeaunos kwana ainapeta nu ido elipit ŋes ituŋa luko kwap anyun da ebe itosomaete kes isirigin kojokan. Epone me facilitating jo pi garama anyen ame timo tic me PDM medo ni ame tye anyen, do weko in tero PDM bala gi moro, PDM otieko doko tic wa wonu dedede. Irom nina en itiye no, geni but president, beo but ministers, beo but MPs, tuno but LC5s, wun councillors, wun LC1s, wan jo ajoa me tin lio ar no udo sente, wan en amyero ongic ni udo sente ni lono. Pi omito be jogi make iber dwoke wek mwaka no wado gami. Michael Onyiŋe, TV East, ko Kaberamaido District.